E ben, caliá èstre tres quand même, perque caliá èstre un per la téner, las patas, e ieu los anavi. E ben, aquí, lo paire passava un còp de costat, un galet, e puèi la penjavan aquí, la despelavan, e quand sortiá lo fetge, anàvem portar lo fetge a la femna, que, quand èm finit de despelar la cabra, lo manjavan, dejunavan bien. E la penjavan, e puèi la laissavan caire, e lo lendeman la decopavan per la far còire. O la fasián còire al forn, en principi. Enfin, d'abòrd la fasián, puèi aquò èra la mèra Durand que la fasiá còire, la cosinièira, èra un aparelh. E puèi, se volètz que vos raconte aquò, al començament. Alara, la cabra, i cal pas laissar lo gras. Lo gras de la cabra val pas res. E la fotián dins un rôtisseur o lo cofidor, qu'o apelavan. Que li metem un cirat al fòc, e puèi, e la cabra es bien alhada, tita d'alh, sas aquò vòl dire, tita d'alh, per la relevar. E de bonas tranchas de lard aquí dessús, aquò fasiá chuc. Puèi, de temps en temps, que li contar litre blanc per qu'aquò cofiu. E que li arrosava, puèi quand vesiá qu'èra un pauc pus près, barravan lo forn, allez, tota la nuèch, e lo matin la cabra èra prèsta. Aquel bolongièr, o n'avián un, mès ara ne servisson pas pus. Mès al bolongièr. E demorava tota nuèch, bon, ont partir al lièch, se mancava un bocin, que li contar litre blanc. Bon, litre. E puèi, aquò rescava parelh quand aquò aviá fach son, acabat de còire. Non, èra prèsta. Lo milhor aquò, lo bolongièr, coma aquò, es pas de sanar. Perque un forn lo cal caufar un certain degre. Quora quand devián sortir lo pan, un còp èra. Mès ara fau parelh, lo bolongièr que ne sortirà pas, i fot la cabra. Bon, i cal dire de temps en temps, un còp d'uèlh, un rachalon, quoi, e voilà. Ah oui, quoi, que tot un trabalh, m'envenone. Que se fa? E aquò fasiá chuc, aquel lard, comprenètz? Fasián còire ris dins una padena, e puèi lo que voliá manjar ris amb lo jus de cabra, se regalava, en botant de ventral, mira, di. E de còps lo tocavan la man. E voilà, aquí passava la jornada. E de còps fasián aquò, chas Madame Durand, n'empòrta, aquò. E de còps ne cantavan una.